Mahai rareo kahai, sokhami leikhaya ngathor atam hitharan, Prohowui miyur saikorali yāmeilu, yāmeise. Sokhami ngathor leikhaya atam hitharan, Varivarawui naongarābing saikorana Prohowui kharinga kathara tui chi ithumna yangrumse. Laa kapi kasang 15, tuizā akha eina haophoklaga phangā eina tangda ithumna pārumse. O Proho, nawui kachonsimli khipāna leira khala? Nawui kathara kaphungli khipāna pamra khala? Ning kathar eina kazata, khamashung eina kasā a, kala wuklung eina khamashung tui khamatuiya, malei eina makhamashata, ngashotnaoli makaphā makasā, kala awui khongnaili khayon makaphenna, awui mikyanli makaphāli ningkakachaiya, kha Proholi khangachibingli khayākashi, kakhanang kayākha rālala, ngashit kahai chi eina makhangacheiya, pheisā tarkhui khavai makachishutta, kala khayon makhaleiya mibingwui eina pheisā makachā mi china shompamra. Hikathā kasā mibing chi mangathālākmara. Hi Varivarawui tuina. Varivarawui tui nganāngai rareo eina, mathān thukthup eina nganākhuida khaleiya Varivarawui naongarā saikorali Varivarawui makhangapata sokhami chi ngasāranu. Amen.